Live. We have Drietabbetje. Guyaba kondre. Ape. Wan bigi odi, odi, odi tide fu teki a ten, èn mi e bari grati esi den srefi. Omdati den man lansi wan nyun program. Ma in elk geval, fosi un go doro, fu verleden week un ben taki abra kroi. Taki mi ben taki dati kroi na wan wisi. Èn taki sma san e kroi dati, den sma san e kroi sma e si en taki a wan. Dati un mus sabi, want a sani dati na wan mama problem. Dati betekent yu de na ini a tori dati, yu o sidon ini a tori, mensen. Mensen, mensen, mi wani taigi un taki, un tan bribi ini a konfo, un tan bribi ini yusrefi, tan bribi ini a nana tata. No wan sani no de fu yusrefi. Yu e bribi saide. Efu yu no sabi fa wan libi so, libi so, libi so. Yu mus go so, yu mus go so. So den sani no go. Iniwan sma libi abi maka. Maka de altijd tapu na pasi. Omdati saide, a de so taki, yu libi, fran fran yu libi. Yu abi tu taki problem o gastan. Yu ferstan? Kande so taki yu e libi so, of yu taki no, mi no wani losi a problem, of because a problem bigi tumsi. A man switi. Dan e kon tapu yu. Dan yu e denki taki, ei, fa mi o losi a, yu musu sabi folok yusrefi, èn te yu man folok yusrefi, ala sani o go switi. San nanga yu, leki libisma. Efu yu no leri fu oso, mensen Dati san, yu o miti sani, yu o si sani, yu o yere sani. Yu o yere sani, ma yu, èn sonten yu si a sani srefi sa tu. Efu yu de wan famiri, dan yu si a heri famiri de, yu si a sani si, no lon go a kerki, no go a kerki, no lon na den baka. Unu lobi feest. Den denki den lon go a kerki fu go kibri. A no tin na. Srefi san nanga den. Srefi san nanga den. Puru lo gi den. Dan plotseling bampa yere disi e dede. Plotseling bampa yere disi abi wan siki. Plotseling disi e go a at'oso. Wan sani nanga tapu yu futu altijd, èn opo yu ede hei altijd. Taki a lusu san yu e suku, yu o feni. Daarom a de bun fu unu. Wan sani, yu no man pai wan konfo. Yu no man pai a nana tata. Yu no man pai kweki of yu granmama of yu tante san kweki kon bigi. Of yu sisa of yu neef of suma. Yu kon taki yu o tyari wan tangi nanga wan lespeki nanga wan grani. Suma yu p'pa, yu no kan pai den. A no soma luku a konfo disi. Ma bifo, èn te a konfo kon sori yu, kon baka tapu a leba. Iniwan sma san e gi wan obia kampu fu go senti a dati lontu, dan yu e poti a leba fu dati na. Daarom a de altijd te yu e kisi boskopu, luku altijd san yu e si. Altijd yu mus go poti tangi gi ingi. A no altijd yu mus go a busi. So konfo e aksi soso, e spoki wan sigara gi mi. Taki yu mus go poti wan tangi. Te yu go fesi ingi, so konfo, un no meki sma tyari un go a liba, tapu liba. Omdati saide, èn un fu sabi, a obia sama no kan waka go dape. Den wan san e prei. Bika saide, den e prei. Suma presi, mi kan waka go. Of un kan. Te yu go, yu no teri den konfo go poti wan tangi. Moni o psa na praka nanga a konfo. A konfo, wi o go so wan dei, woensdag, so wan yuru. Yu mus kon teki a tangi, yu mus dapu. Dan obia o taki nanga yu taki so. Mensen na Facebook, odi, odi mensen. Kan dati srefi de kon taki yu o go wan. No bruya, dan obia te. Èn yu leki sama, yu no bruya. Omdati saide, efu yu go a dei dati, a konfo no kon, na pasa. Dati so ma, dan kande a neti, a srefi neti dati di yu go poti so wan dei, so wan dei, yu o kon baka. Want dan obia sabi san a e du. Son sma no wani bribi, ma den sani disi pe yu mus poti en. Èn dan yu mus luku bun, want sonten pe mi mus poti en. No taigi pe mi poti en. Na busi. Denki san yu e go du. Den libi en so no. San, san, saka wan kurkuru den no opo no wan den sani. Yu go a liba yu mus luku bun. Te mi taki liba, te yu go a soro. Yu saka go ini a soro, na trobi fa watra lagi, e kon. Sonten yesi mi e poti pasi tangi. Mi no sabi. Ma furu leisi te mi de a Sranan, mi de ben de a Sranan, dan mi bakba bon yu e go poti en. Ma go tapu a dan, leba na tapu wan prasi e tan. Leba na tapu wan dyari e tapu a dan. E wan, yu ferstan. Daarom, un mus wanti leba tangi. Leti tapu en. Mi no go a strati go poti wan leba. Sabi, altijd a sani disi un mus sabi a sani disi taki. Te wi e pe yu o poti a tangi. A tangi musu du. Omdati saide, ini a bakru, dan a wroko fu a kabra bakru. Toch? Dan yu e musu fu go poti na leba tangi tu. Kande bifo yu seti, a mus bari gi yu taki, hei, wan sani tan baka. Na taki a e taki. Efu yu abi a yesi fu a. No, no srefsrefi. A konfo. Yu mus go, yu mus gi prasi tangi. Tatina, watra tangi, busi tangi. Sonten un no si te yu go a wan obiasma kampu. Èn tata fu doti. Anga di ala e konfo sani a lontu. Mi wanti, wan mi sabi fu alamala e wroko tra duizend sani yu e go poti tangi. Efu a wan kromanti, e busi nyan. Den sani dati a moi sani fu si. San betekent, dan den tyintyin konfo no wani tangi, no wani meki yu waka kon ne go kaba. Kamba wan switi kamba biri wan dringi. E kai ede. No taigi dati. Want sonten a obia o si, dan a obia o taigi. Èn te a obia taigi yu, yu sabi kaba tu. So fata dati no dyompo esi fu go du wan sani gi wan konfo. Fo. Kande bigi wan san ben de bifo, bifo. Wan te yu e taki. Fo. Den yo. A so den lon kon yepi yu. A so. Ma un no prakseri taki. Go poti en. So sei fu a liba mi mus go poti en. Pe fu a pranasi mi mus waka go poti en. Yu wani ini a te yu o go seti na a koro, a koro. Yu no meki a obiaman nooit seti yu korokoro yu. No. Dan san a kai yu ede, san a kai yu skin firi. San a kai yu ede musu du. Tnapu, meki yu du san yu musu du. A obia no tapu, a obia o tapu. Daarom altijd mi e taigi un taki. Un mus de altijd ini un du. Omdat san ede, dan sonten den sani dati o tyari bruya kon solisi. Ma na obia, ma na obia sabi, dan obia o tapu. Hori srefi, o no go. Bika san mi e taki, yu si te yu go so. Libi srefi. A so yu mus libi srefi. Lon gwe, o meki lon go. Wan sonten, a konfo no wan si, dan a konfo dan ini en skin dan e waka kon. Doro gi en. Tangi, okay. A obia o taigi mi pe mi o poti a tangi, dan mi o poti en dape. De. San yu e go miti. San o psa. Sani o go switi. Èn yu mus bribi tu taki, te yu e go, na konfo mus kon. Yu, te yu e go, yu mus sabi taki, wan dati na switi fu en. Ki, a wan marki. Winsi te yu go a liba, fesi a liba. Dati a wan marki. Patra isi den opo en, den e anga yu. Ma te yu go poti wan tangi, dan yu no firi noti. Te o go luku san psa. Sonten bun. Ma obi, un no prakseri taki wan obia no sabi san e psa, winsi den dan. Spi moni. Op dati sani, ma den sani disi e psa soso te wan obia. Yu o go sribi a neti. Kande bifo yu go sribi a neti, a obia, sowan sani de, sowan sani de, sowan. Sonten a de so tu taki, a konfo kisi a tangi, ma a konfo no kon sori. Dan a konfo o taigi taki, luku, efu un ben luku go so, dan a o waka nanga yu. Toch, dan te yu e go, te wan lo san dyugudyugu de, toch? Èn yu mus bribi tranga tapu den konfo fu san yu e yere, san yu e firi na konfo e taki. Yu mus, efu yu no de a wan, efu yu no e kruderi nanga yusrefi. Un libi. Mi e sori mi ati, ma mi no sabi pe. Mi no sabi sortu kondre mi mus go. Mi no sabi efu na Kotika liba mi mus go. Mi no sabi efu na Sipaliwini. And you know, a kromanti na fu mi p'pa. Èn sonten, te yu sabi precies pe yu mus go poti wan tangi, yu na go nanga wan obiasama. Yu kan go yusrefi. San yu e ofrede fu san? San o pasa? Bifo, bifo den ben sa furu. Pasta, moni mus de. Yu kruderi nanga konfo taki luku sowan ten, no wan mus go. Èn efu yu si pikin taki sowan dei mus go, sowan dei. A se yu o de go, efu a pranasi mus go, go a pranasi. Ga wan bigi wan fu a pranasi taki luku nefo, o luku omu, o luku sama. Ma daarom mi e taigi un altijd, 75 procent yu mus sabi. Ibri obiasama de na wi alamala fu gebruik. Ibi sama. A no fu wan liba. Na fu ala sma. Erwin, Maruska, odi odi. Roma, Susanova, odi odi, sisa, odi odi. Suma moro dape? Sonia, odi odi. Èn san na nen disi? Mi no sabi san na nen disi. Nana, odi odi. Tu sabi mi no man go verstaan. Want den man praat yu go a kon. Wiki brada. San yu wiki fa brada is nen. Èn tra wiki un de baka na a programma. Èn fu wan mi mi taki wan sani, un kan stem 321.com te beluisteren op Radio Guyakovo. Hoi!